Press release, the 26th of May 2025. Dear esteemed subscribers, we are very excited to greet you all and say welcome to our YouTube channel. As we proceeds, stay informed and make sure you subscribe our YouTube channel. The SPLA-IO would like to inform the public that, on the 25th of May 2025, its forces facilitated and gave safe passage to 147 SSPDF soldiers who deserted from Nasir town. The deserters chose to go to Greater Pibor since they are all Murle sons who got conscripted from Juba by the SSPDF and flown to Malakal, then taken to Nasir. The force passed through Wanding, Akobo, and were then safely left in Nyandit, the border area between Akobo and Pibor. The SPLA-IO command applauds Major Gen Udong for saving the lives of those innocent civilians who were forcefully armed to fight a tribal war on behalf of the elites in Juba. Furthermore, in the morning hours of the 25th of May 2025, the joint forces of SSPDF and RSF attacked the SPLA-IO cantonment site of Kawaji but were heavily defeated and ran in disarray, leaving behind scores of dead bodies and weapons. It is also confirmed by the SPLA-IO Sector 3 information officer that, at about 4 a.m. on the 25th of May 2025, the forces of the SSPDF in Wat left their positions and attacked the SPLA-IO area of Modit. However, they were also repulsed with one wounded SSPDF soldier captured alive and is currently being treated by our medical corps. The SPLA-IO calls on own forces to always be vigilant to protect themselves and the people of South Sudan against this terrorism act of the SSPDF and allies. The struggle continues. Col. Lam Paul Gabriel, SPLA-IO spokesperson. Ɛ malä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, kä ci la dä tɛth ɛlɔ̱ŋ kä ta̱a̱dun kɛl kä nɛy. Ci nɛ ben kä yɛ kä lap ti tɔt ti gɔnɛ bi yɛn kä liŋ. Bia cu diaarä cu pal piny kä liɛŋdiɛn kä bia te kɛl kä nɛy. Kamɛ wä nɛy kä mi lät nɛy kä yɛ kä lap ti tuɔɔk ti pay bi raar. Mi ci ram mi pay ben kä buɔ̱n ɛmɛ kiɛ group ɛmɛ kiɛ channel ɛmɛ, go̱rä ni wä bi rɔ mat kä nɛy kɛ wä bi channel ɛmɛ bi jɛ gɔ̱r kɛ wä di jɛ subscribe kɛ wä di yin kɛ kula ram kɛl kä yɛn buɔ̱n ɛmɛ. Lar tin go̱n ɛ bi nɛ kam yɛn tämɛ ɛ lar mi ci bɛ raar kä kuar wa in dee kɛ min ti wi dee kɛ SPLM-IO ni Paul Lam. Ɛn kuar mɔnɛ ɛ jɛn kuar in ti wi dee kɛ kiɛ mɛ la a right kɛ kui̱ dee ni SPLM-IO. Ɛn mɛn ca lɛ spokesperson. Ɛ jɛn ram mi ci lɛr mun ɛ walɛ lɛr in cɛ mun ɛ jɛn ɛ go̱rɛ bi nɛ lar yɛ kɛ thok nuɔrɛ. Jɛn ca lar kɛ thok kɛ wayni wän kun ɛ la go̱rɛ bi nɛ luɔc yɛ kɛ thok nuɔrɛ. Kɛ mi ram mi ci thok kɛ wayni liŋ ba cu dɛ liɛŋ kɛ yɛn lɛr mɔ kɛ thok nuɔrɛ. A wä kɔn rɛy lɛr kä mɛn ca lat ɛ wargak mi ci kɛn ɛ gɔr kɛn muktab dee kɛ mundit kɛ mɛ kap kɛ ɛ jɛn ram mi wi̱i̱ kɔn thur dämɔ. Jɛn cɛ yɛ lat ɛn ɣöö cikɛ dec ni SSPDF, dec ni South Sudan ti 147. Ci kɛn kɛ kɛp, kä mɛn ci kɛn kɛ kɛp. Ci kɛn kɛm kɛ ko̱r kɛn kɛ nɛy di ci ben kɛ bendiɛn. Kä mɛn ci kɛ ruac kɛ kɛn dec ti rɔn ci kɛn lat ɛn ɣöö kɔn kɛ kɔn nɛy di war ruɔl kɛ. Gua̱n mi kɔt ti nɛy thi̱n ci kɔn dec ni wun ca nɛy ruɔl. Kä ca lar ɛn ɣöö ca nɛy jiök ɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱m mi naŋ kɛ yɛ thi̱n. Ɛ kɛn ɛ kan kä jiök ɛn ɣöö gua̱a̱ wä yɛn thi̱n ɛ gua̱a̱ ko̱r ca ro̱o̱l ɛ kɛ ba̱a̱ŋ. Kap kɛn ɛ kɛ rɛy wec ba̱a̱ŋ ca kɛ nööŋ kɛ ɣöö bikɛ bi nyieny kɛ kui̱ kumɛ kiɛ bikɛ ko̱r bin tɛr kɛ kui̱ kumɛ. Bikɛ kumɛ bi lɔ kɛ ko̱r kiɛ kɛ mɛ lät kumɛ kɛ näkdɛ kɛ ɣa̱lä. Ala kɛn ca wä cu nööŋ i̱ kɛn nööŋ kɛ kä Jubä gua̱th i̱ ca kɛ jɔc thi̱n kɛ nhiam ɛ Nasir, cu kɛn ben kä wä kä Burbiɛ. Kɛn dee in ti rɔɔk kɛn dee in ti ci kɔn ruaacni liŋ kɛ kui̱diɛn kɛ ni̱n ti ci wä ɣöö cikɛ jiɛɛn. Ɛn walɛ cikɛ dee in ti 147 ci kɛn kɛ käp. Kä ta̱a̱ ci kɛn kä wä gua̱a̱k käp kɛn kɛ thi̱n kiɛ duɔ̱ɔ̱p in da̱a̱n ɛn wä kɛ nɛy tɔ̱ jek thi̱n. Kɛ nɛy tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kɛ jal ɛ jäl kɛ. Cikɛ wä cop rɛy raar kä Akobo, Akobo duŋ South Sudan. Mɛ cikɛ cop kä Akobo mɔ ca nɛy tɔ̱ ca kɔ daak kɛ tuk dhilikiɛn. Ɛ ŋäc kɔn ɛ ti Murliɛn i̱ tekɛ thi̱n. Ti Tɛ̈t tekɛ thi̱n. Ti döör South Sudan ɛ kɔ̱kiɛn tekɛ thi̱n. Kä ti Nuɔɔrä bä tekɛ thi̱n bä. Kä nɛy tɔ̱ ci kɛn ɛ lat rɛy warɛgakädiɛn ci kɛn ɛ gɔ̱r ɛn ɣöö ci kɛn nɛy tɔ̱ni ci kɛn kɛ jakä wä, bikɛ cop dho̱rikiɛn kɛ mal cärkɛ mɛn ci kɛn ɛ lat. A kɛn kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ käp ala, bi kɛn kɛ yiɛn ala nɛy ti ca yiɛn ko̱r kiɛ ti la cɔal i̱ war prisoner. Nɛy ti ca yiɛn ti ca käp ko̱r ca kɛ ben yiɛn ala marbuthni. Kɛn kɛn ɛ go̱r bi kɛn ɛ lat inɔnɔ. Ci wa ci kɛn ɛ guic ɛn ɣöö kɛn nɛy tɔ̱ kɛ civilian ɛ, ci kɛ deyni. A ci kɛn kɛ cieŋ ala civilian ɛ. Thilɛ mi ci kɛn ɛ lat kä kɛ. Wa ci kɛn nyuɔɔr ɛ kɛ, kä ci kɛn nɛy tin ti puɔ̱nykiɛn kɛ bo̱o̱th. Ci kɛn kɛ jakä tuɔm kɛ, kɛ kɔr kä mɛn ca kɛ tuɔm. A wa cu kɛn kɛ daak, kä cua kɛ jak. A naam kɛ kɛ, ɛ nɛy ti ca kɛ dɛk kä kɛ, naŋ kɛ nɛy ti rɔ, gua̱a̱n dee kɛn wi̱c cop wecdiɛn kɛ jɛ. Ca Murliɛn ca kɛ muc nɛy ti naŋ kɛ, ti dee kɛ wä jakä cop wecdiɛn. Ca Tɛ̈t ca kɛ jak ca muc kɛ nɛy ti naŋ kɛ, kɛ ti dee kɛ jakä cop wecdiɛn, a thilɛ mi ca kɛ lɛl kɛ dee duɔ̱p. Ca Ja̱a̱ŋ ca kɛ muc kɛ nɛy ti naŋ kɛ ti bikɛ ja̱ cop wecdiɛn. Kɛn ci kɛn nɔmɔ lätdɛ ko̱ inɔ kɛn mɛn lat kɛ ɛ kumɛ. Duundɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ kɛn ci tɛrɛ kɛn kɛ alɛ, tɛrɛ kɛn kɛ kumɛ. Duundɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci nɛy tɔ̱ ben kä lat kɛn ɣöö kɔn ci kɔn deyni kɛ kɔn alɛ ti wa käm ni kɛ. Ca nɛy cu nɔŋ ko̱r kɛ mɛn ca nɛy cu nɔŋ ko̱r. Ci nɛy ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ci ko̱r mi luɔ̱n nɛy, kä ci nɛy nhɔk ɛn ta̱a̱ lɛt rɔɔdɛ kɛ jɛ. I̱ jɛn ci nɛy cu ca rɔɔn ɣöö kɔn bi nɛy luɔc do̱r kɔ. Kɔ ci jɛn luɔt kä mi bä kä nɛy nɛmɛ ɣöö bi nɛy bi nyieny kɛ alɛ. Ci deny tɔ̱ ci kɛn kueŋ piny inɔ kä ca ruac ɛmɔ nhɔk a deyni kiɛ kuäär dey kɛ. Mɛn te wi̱i̱ deyni kɛ ka kup ɔ kiɛ kɛɛp deyni SPLM-IO kɛɛliw. Cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɔ nhɔk kä ci kɛn ɔ nhɔk ɛn ɣöö ba nɛy tɔ̱ bakɛ jakä wä dho̱rikiɛn kɛ mal. Cikɛ lat ɛmɔ ci kɛn ɔ lat. Cikɛ kɛn nɛy tɔ̱ kärɔ̱diɛn nɛy kɔn ɔ cikɛ wä ŋuan. Ɛ kä ŋot ɛ bä bikɛ lat ɛmɔ bi kɛn lat ɛ ɣöö nhiam ɣöö thilɛ mi ba lɛl nɛy ti ci lar ɛn ɣöö kɔn ci nɛy bi nyieny kɛ alɛ, kɔn kɛ kɔn deyni ti gaŋni South Sudan kɛɛliw, kɛ gaŋni border South Sudan. Kiɛ rom South Sudan kɛnɛ wi̱i̱ tin ji̱ thiec tin te thieekädɛ. Cikɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ kueŋ piny kä lat kɛn ɛ ɣöö nɛy tɔ̱ ci nɛy kɛ jakä wä naŋ kɛ dho̱rikiɛn, kä bikɛ cop kɛ mal ɛ thilɛ mi, ɛ thilɛ ram bikɛ gui̱i̱r. Nɔmɔ jɛn ca lat deyni kiɛ kuäär dey kɛ mɛn te wi̱i̱ deyni SPLM-IO. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ kueŋ piny kä nɔmɔ bä jɛ ruac nhɔk kɛ bä nɛy dɛ kɔŋ te wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö mi cia al mi cia kɛ käp thilɛ mi bia lät kä kɛ ko̱r, al cikɛ ji̱ ko̱r. Kɛ nɛy ti cieŋni kɛn da̱a̱ wec. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca ruac ɛn ca lat ɛ kuäär dey kɛ kiɛ kuäär ruacni deyni mɛn te wi̱i̱ deyni SPLM-IO, ca ruac ɛmɔ ca nhɔk ɛ nɛy ti ŋuan. Kä ca ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti ɛ kä nɛy ti go̱r ɣöö dee South Sudan dee därɛ tɛ mal. Kɛn lat kɛn ɛ bä ɛn ɣöö kɔn go̱r nɛy ɣöö ba kuäärä ni Doctor Machar ba jɛ luny, kɛn nɛy diaal ca yiɛn kɛɛl. Ruac ɛmɔ ca ruac ɛmɔ nhɔk ɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ kä jɛ ruac ɛ dee nhɔk bä ɛ ji̱ wec muɔ̱n ɛ kɔ̱kiɛn ɣöö mi ci raan käp. Cɛ kuak ko̱o̱rɛ cakɛ lat piny cɛ lar ɣöö can ko̱o̱r can a go̱r. Ram mɔ ca rut kɔ di ilɛ näk kiɛ di da tɛm wut da̱ŋ wut lätdɛ kɛ jɛ. Kɔ jɛ niuth jɛn ɣöö cɛ mal cɛ yɛ nhɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca deyni SPLM-IO ca kɛ lat tɛ lɔc kɛ lat mi ce̱tkɛ jɛ lat ɛmɔ. Ɣöö dee kɛ wä nhiam thi̱n. Duni ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ wä ram mi nyieny kɛ kɛ cikɛ ɣa̱li, nyieny ni kɛn kɛ kɛ kumɛ South Sudan kiɛ politician tin go̱r ɣöö ba ɣa̱li ba bɛ cɛŋ jɛ kiɛ dee ɣa̱li dee kɛ näk ba. Diaal ruac ɛmɔ go̱o̱nɛ bi nɛy nɔŋ yɛ kɛ thoŋ Nuɛrɛ. Kä nɔŋ dee ɛ bä wä bia te kɛɛl kɛ nɛy mi ci thoŋ Nuɛrɛ mi ci thok kɛ wa̱i̱ni a bikɛ nhiam. Bia nac bä ni wä bi thoŋ Nuɛrɛ bɛ te kɔrɛ kɛ ram mi ci thok kɛ wa̱i̱ni cɛ liŋ. Bɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱r wä bɛ jek kɛ thoŋ Nuɛrɛ kɛ bɛ cu te liɛŋ kɛ jɛ. Ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱dun kɛɛl kɛ nɛy. Bia te mal.